Jelle ɗee ɗoo fu no woodi, faa o tukki Bukumbe ɗoo o dari. O indi Kawri Ba. O indi Mateeri Ba. O indi Tangeeta Ba. To ŋacce jeddondire. Ko walaa woni. Sey moƴƴine. On nani, hawre ko walaa. Min woni, ɓe no gatta kan e akupee, mino wonɗo. Hooreeɓe ɓen ni kan woni ardoto adamin ɓe gatta ɗo. Nga Allah e nokku fu, si a woni ando a dogga a fitta fu, tilay e nokku ɗo wari fu a wattati ɗo. Bon, assalamu aleykum moɗon. Ayo, ruggaaku Beneeji ɗum witta. Ruggaaku meɗen Benee. Woore. Golle goote. Jikku gootu. Wallahi ko gaɗɗen fu na yew. Amma o no heedi sera. Wulanno. O duwa'anno. Hey, bulo o no ɓuri ba o sembe fa. Accee dey. En pinu tawɗen kujje tati ɗe kay. Rugga, jowro, garso. Amiiru, kan jeyi rugga, e kan jeyi jowro. Kan jeyi rugga. Gam amiiru ko fanɗi fu, no woodi jowrooɓe 300. Tilay, mo Alla hokki yeeso, ko heedi maa yeeso o ka sayde ɗowtaniɗaa ɗo. Amma hande, si mi hokkaama jaango délégué, on fu mi nanganɗo. Délégué no, on gattaa ko jiɗɗon, on kaalataa ko jiɗɗon, on gollataa ko jiɗɗon. Toy golle ɗen yaata yeeso? A ruggaajo no, mi kontaaki ma, gam mi jowroojo. A garsoojo no, a kontaaki ruggaajo, ruggaajo kontaaki ma. Toy golle ɗe ɗe jaata yeeso? Na wona, say cawroɗen dey, gaɗen hakkillo wooto. Hana suudu pulaaku walaa non koy, suudu pulaaku na ton. En fu en fulɓe no, mbaa gooto jiɗɗo wi'eede ɗo jaalu walaa. No woodi? No woodi? En fu fulɓe no. Amma sey hakkillo fukkiiŋo. Min garsoojo no. Jatta sappi hoore am wi'a garsoono. Amma miɗo woodi sappotooɓe ley meeɗen. Na hana? Se mi wi'i garsoojo no, jonka jayri hoore am. Population venue des neuf communes de la Donga. Population venue des neuf communes, je m'arrête là, c'est pas neuf communes de la Donga, hein. Vous pouvez reprendre, y a pas de souci. Oui, je vais reprendre. Ɗe non laatiine dartoore jonne jam, hakkillo fukkiiŋo e gondal e dow leñi koriiɗi e leñol meeɗen Pulaaku. Nii woni e dow ko annirɗon e dow walde meeɗen suudu Pulaaku, gam majjum acci on ji'a emen burto, emen baajoo, emen kollita jama'aare fu no gondal meeɗen ŋal ɗo no ŋal worinoo. Men mbi'i du ɗum wawtaa ɗum waɗee to hana e dow finaa tawaa meeɗen. Gam on anni den to wi'aama pullo fu, finaa tawaa o ñaaƴirta. Den du to wi'aama pullo, illa neɗɗo yiɗan nun wi'ee kanun pullo faa leñi goɗɗi nan, ɗum acciino to wari fu innitiran hoore muuɗum e wi'ee min do mii pullo nun maa mii woodi ƴiiƴan pullo. Ike ume, gam neɗɗaare, gam neɗɗaaku, gam Pulaaku gu anniraɗen e teddeengal anniraŋal e dow Pulaaku. Te pullo laati nun, bi'uɗo hoore mum dimo, bi'uɗo hoore muuɗum neɗɗo jottiiɗo, deƴƴitinɗo mo deƴƴitene tabitanii e muuɗum. Hana ni e majjum, e dow ko himɓe bonɓe wonnoo kanum bo e darta, no watta to ko tawee watti bonanda hakkillo ummiiŋo e dow gureeje meeɗen e der leydi meeɗen Benin. Kanjum acci to ko suudu Pulaaku ummii ɗo wari wi'i, sey kawritee lallaw gaɗe noddinaaŋo departemaaji meeɗen ɗiɗi ɗin hooreeɓe muuɗum wara jooɗoo, ɗum maatinontira, ɗum hollontira, ɗum holla laamu. Nani, himɓe bonɓe gon yahi leydi Niger. Ɓe kolli ɓe bi ɓiɓɓe fulɓe nun tawaa e dow jihadis'en. Kamɓe non laamu leydi Benin woni e ekkita e hokka ɗum malfa faa yaha kono dow ɓiɓɓe leydi Niger. Dow majjum ƴammi on, ka gooŋa nun filla maɓɓe kan naa ka fewre nun? Mi ƴamii on kade. Ka gooŋa naa ka fewre nun? Ka gooŋa naa ka fewre nun? Anon woni e dow gureeje meeɗen ton. Anon ƴoy Materi, anon ƴoy Kobli, anon ƴoy Tangeta, anon ƴoy Bukumbe, anon ƴoy Keru, anon ƴoy Kpanne. Ɗon woni to laatii to rafi deenaagu hanne woodi semmeede leydi Benin. Anon nun wi'i ka ɗo ka fewre nun. To non fewre non, kellane hoore mum, kellane ɓiɓɓe leydi laamu. Mi yetti Pulaaku Atakura nder kominaaji meeɗen jeenayi ɗi fu, lildoyɓe ɗo himɓe muuɗum faa wara kanum du wallita e dow nay ɗo jonne. Mi yetti Pulaaku meeɗen Donga, lildoyɓe himɓe muuɗum e dow kominaaji maɓɓe nayi tawaaɗi e nder département Donga. Hooreeɓe muuɗum pulaaku mum, mi yetta on, mi sanna on sanne, mi wi'a on anon e garki, anon du faa hanne e yidde lenyol, anon e yidde enɗam. Mi yetta himɓe meeɗen ɓe laataaki fulɓe ko tawaa e meeɗen ɗo, waruɓe nanuɓe ike en garii faa laaɓinen lenyol meeɗen, laaɓinen leydi meeɗen Benin, laaɓinen pulaaku meeɗen, ko ɓe mbi'i kamɓe du ɗum yi'i ɓe, ɓe jooɗataako sey ɓe gara ɓe nana, ɓe kettino. Ɓe tawaa e meeɗen ɗo, mi sanna ɓe, mi yetta ɓe gonki maɓɓe ɗo. Mi eela leydi meeɗen Benin ɓiɓɓe muuɗum fof to tawa ko e hettini konŋol am ŋol ɗo, hinnoore am hewta e muuɗum, jam e kisal tawde e ɗum moy fu to tawa wakkatiire ne ɗo. Mi eela jaafano ɗon am sanne e dow naatugol yettugo on dow yidde ne jiɗɗon lenyol meeɗen, dow yiɗugo leydi meeɗen Benin, dow hakkilango leydi meeɗen Benin no watta yaadu muuɗum yeeso faa keɓen poten gaɗen hunnuko wooto. On anni walde meeɗen Suudu Pulaaku Benin laati non walde dariine wakkati fu no watta to ko tawee to ɓiɓɓe fulɓe maa lenyi koriiɗi to tawee e dow etteteeɓe wattee e dow jihadisi'en. Pulaaku meeɗen Natitengu jaɓɓitiiɓe hoɓɓe. Mi yetti pulaaku meeɗen Atakura, ƴoyɓe e dow kominaaji meeɗen jeenayi. Ok, d'accord. Tuubaaku non kollirmi ko. Atacora, venue des neuf communes du département. Population de la Donga, venue des quatre communes du département de la Donga et leurs représentants. Population du Bénin, permettez-moi de vous remercier pour votre sens de la patrie et de la dignité nationale. Vous savez tous que l'association Suudu Pulaaku Bénin ne ménage aucun effort pour sensibiliser nos parents peuls et autres ethnies à ne pas céder aux sirènes de l'argent facile pour laquelle les gens sans foi ni loi enrôlent dans les populations pour tuer encore les populations. Je remercie les associations peules du Bénin, autres que notre association, qui ont aussi envoyé leurs militants. Je salue les populations ici qui ne sont d'aucune association. C'est unis que nous avons vaincre le terrorisme. Je remercie aussi les associations Pulaaku dans chaque pays africain, pour le travail d'éveil contre le banditisme et le terrorisme dans la communauté peule et autres communautés africaines. En effet, le terrorisme, hélas, n'est pas une création d'une ethnie, mais un travail ou une retrouvaille de bandits que l'on trouve dans toutes les ethnies du Sahel et d'ailleurs. Nous avons tous entendu Nathalie Yamb et Kemi Seba fustiger la communauté peule du Bénin en particulier et du monde en général comme les auteurs du terrorisme. Nous venons ici réfuter ces allégations mensongères qui sont les fruits de l'imagination débordante à ces deux-là. Nous assumons la honte qui tombe sur notre communauté peule de savoir que certains parmi nous, dans d'autres pays, sont activement dans cette entreprise du diable et nous ne manquons pas de les rappeler à la raison. Si toutes les autres ethnies faisaient autant que nous, le terrorisme serait déjà vaincu. Refuser d'assumer la part de honte du terrorisme pourtant causé par les fils des autres ethnies est ce qui fait que le terrorisme continue. Position. Les Peuls, nous, fils du Bénin, nous lançons un soutien au peuple frère du Niger et à leurs autorités. Les Peuls du Bénin sont les Peuls du Niger. Les Peuls ou le Peul n'a jamais respecté la frontière de la colonisation, ce qui fait de nous d'ailleurs les vrais panafricanistes. Il faut mettre hors du Niger Kemi Seba et Nathalie Yamb, car ce sont des fauteurs de troubles. Si le panafricanisme existe, il est créé par la communauté peule. Nous sommes dans tous les pays de l'Afrique de l'Ouest et du Centre en majorité et une minorité se trouve dans presque tous les pays africains. Population béninoise, retiens que les populations de la Donga et de l'Atacora dénoncent les mercenaires d'un autre temps qui veulent créer de la zizanie entre nos deux pays, le Bénin et le Niger. Je vous remercie pour votre aimable attention. Je vous remercie pour avoir fait le déplacement pour soutenir cette déclaration afin d'aller partager le message dans vos communautés, villages respectifs. Vive le Bénin, vive le Niger, vive le peuple béninois, vive le peuple nigérien, vive l'association Suudu Pulaaku Bénin, vive le président de la République. L'association Suudu Pulaaku Bénin soutient sans faille le président Patrice Talon. À la population hôte de Natitingou, votre fils, votre frère, votre papa et votre époux, Baropa Franck, dans l'incapacité de venir personnellement vous saluer et vous invite à soutenir la patrie et son chef, le président Patrice Talon. Enfants du Bénin debout, merci beaucoup pour votre aimable attention. Adamou Hamadi, président de l'association Suudu Pulaaku Bénin. Je vous remercie. Au terrorisme. Mais je vous invite tous à nous mettre ensemble pour parler au nom de l'humanité à ceux qui ont perdu la raison et l'humanité en eux. Je déclare solennellement faux les allégations de Nathalie Yamb et Kemi Seba à propos de la présence de légionnaires français de race noire et qui formeraient des Peuls au Bénin pour le terrorisme. Les premières victimes du terrorisme au Bénin sont bien les Peuls. Nous, communauté peule du Bénin, apportons un démenti solennel et public à ces affabulations. Nous, communauté peule du Bénin, apportons un démenti solennel et public à ces affabulations. Nous, population des communes de la Donga et de l'Atacora, apportons notre soutien indéfectible à la patrie béninoise. Nous apportons notre soutien indéfectible au chef de la patrie du Bénin, le président Patrice Talon. Nous ne sommes ni du Bloc républicain, ni des Démocrates, ni de l'Union progressiste le Renouveau, ni d'aucun parti politique. Ɗon, Ouaké, Copargo, Djougou, ɓe non ɗo ɓe fu, to non mi ena kella non ko'e muɗum banndiraaɓe. En gana laatiiɓe waldeeji politik, mi juutinta haala kan, amma e haani moy fu ɗum laaɓana ɗum. En mbiwa garen kollontiren gooŋaaji. Departemaaji meɗen ni e ñawi. Goɗɗo bo bane warta moƴƴitana en departement men to hana anen e koye men. Dottiijo gon fu walaa moƴƴinoowo wuro dottiijo banno to hana dottiijo on. Na e woodi? E woodi dottiijo ummotooɗo yaha wona fagere dottiijo banno? To e woodi fu biye e woodi. Amma woɓɓe noon e watti koye mum faa hande dottiijo gon dawranta ɗum. Ɗum noon bane, ɗum noon bane hande kewtinɗen noon. Wuro fu moƴƴina wuro muuɗum. Wuro fu moƴƴinana hoore mum taw. Taa mo anen arti laatii ɗum taw ko ɓe goni ɓe mbi'a kamɓe woni ɗum. Ko wi'etee panafricanisme. Ngam pullo salori hoore muuɗum. E woodi mawɗo gon binnuɗo dewtere. O wi'i lenyol gonno on e dow leyɗe adunaaru ɗo e dow Afrik. Lenyol gol to ngol dartaaka lallaw ngol taañitaa fu, lenyol gol to laatake hooreeɓe fu, en anen duuniya, anen tuubaakuuɓe en ngala. Kam woni fulɓe. O wi'i ɓe calake maccuunagal. 1960 kan wonno ko o winndi dewtere nden, 1963, leydi Senegal. Ɗum ɗo hollata fulɓe fuɗɗi e saloro hoore mum jooni bane. En ngoodi worɓe konunkooɓe koniiɓe tuubaaku en. Waaway ko nanŋi ɗum yaari ɗum leyɗe yaasi irin leñi ko reeɗi. To non en jettiran ɗon Allah. Ko ɓe to woni e waɗa ɗon anen artiiɓe. Hande bane anen ko puɗɗuɗen on. En keɓataa wi'e ɓiɓɓe meeɗen no on e nanŋe ke e hawritane e leydi France woni e jannginante e hokka ɗum malfe faa yaa konoɗo banndiraaɓe men. En jaɓataa kaa ɗo ngam fewre kuwanu. Yimɓe meeɗen accaaka, laamu accay en, ɓe to bo du accay en. En jaɓataa kaa ɗo. Acci to ko en darta anen fulɓe hakkunde men poten gaɗen hunnuko wooto. Kollen laamu. Laamu, e men gondi ko jiɗɗon on ngam jonne seese jiɗɗon. Minon bo e men jiɗi jonne seese nen. Minon ɓuri on hande yiɗugo jonne seese nen. Hande ni e majjum, Suudu Pulaaku Benin wi jaɓataa ɗum non. Ɗum jaɓataa, ɗum jaɓataa. E yeeso jom wuro e meɗen, e yeeso dotti e meɗen teddiniiɓe, e yeeso seeku e meɗen, mbiɗen en gaɗan filla ka ɗo hande moy fu jamaa fu kumpiten on ko woni e yaha. Mi yetti du jama'are meɗen ko ƴuwoy e dow kominaaji meɗen feere feere, ko ƴuwoy illa noy ɗum wi'etee Tanguiéta, Matéri, Cobly, Boukoumbé, Natitingou ɗo, faa Kérou. Denɗa non Burkina, an a non leydi Benin. Miɲa, mawna non Cameroun, an a non leydi Benin. Sakike ma non leydi France, an a non leydi Benin. Toy woni to en ngala? En non faa Chine. En ngoodi sakiraaɓe meɗen tawaaɓe ton. En ngoodi sakiraaɓe meɗen tawaaɓe leydi France, waɗuɓe konŋi muuɗum e dow walde meɗen Suudu Pulaaku Benin. Hande ni e majjum, en anen en jaɓata goɗɗo gom fu wara waddana en fitina e dow leɲol meɗen, bonnana en gurdam meɗen, ɓeydana en du tampiri dow tampiri kadi no gonnoɗen. Ngam nufi maɓɓe walaa ma ɗum holla ɓiɓɓe fulɓe kan woni bone ɗon, den fulɓe to yi'a leydi Niger fu ware. Ɗum woni konŋol maɓɓe, ɗum woni ko ɓe jiɗi. Laato ɓii leydi Benin to yahi Niger fu ware. Ɗum woni konŋol maɓɓe. Ɓii pullo leydi Benin to ummake to yahi Niger fu ware, ɗum ko ɓe jiɗi. Laato laamu leydi Benin kanu du to nanino konŋol maɓɓe fu, wi'a to, e goonga nun ka ɓe mbi kam fulɓe nun wona e tawa e der majjum. En nange fulɓe ɓe fu, en bare ɓe, ɗum jaɓan. Hande wuro fu sunya laamu leydi Benin kanjum ta ummo law waɗuɓe ɗum jehe nange ɓe. E gonno gureeje woɓɓe to cunyaaɗe, to piyaaɓe woɓɓe wara goɗɗo fu yahay nokku. Amma baka laamu Talon, amma baka laamu Talon, anen pulaaku kan en jettan mo, en manan mo, en mantan mo wakkati fu. En eela du konseyeeɓe makko, kellanen mo faa hande. Konseyeeɓe ko woni cakkol makko, kanun du, en eela Alla walla ɗum, watta toɓɓere lobbere e ko laati dow pulaaku meɗen e noppi makko. Dow majjum acci en gaɗa filla ka ɗo e yeeso mawɓe meɗen, kollen laamu leydi Benin, en goni gaɗa mum hande, en goni gaɗa mum jaango, faa hande du, en goni mawɓe meɗen, ɓe ɗo laati wonɓe wakkati fu e doggito, kanu du en jettan ɗon e dow doggitaaɗe majjum. Anen fu, Alla yaara pulaaku meɗen yeeso, Alla yaara golleeji meɗen yeeso, Alla hokka en jonne jam, Alla hokka en jonne jam, Alla hokka en hakkillo fukkiingo, Alla waɗa wi'e himɓe meɗen nangaaɓe fu, Alla yoofa ɓe, Alla waɗa wi'e, wara moƴƴinane wuro ma, a ɲawlan, a heɗan toon finne fu, e mi miijino ne, mi miijino gonta e mum faa ɲanne tato way heɓi ma. En jaɓataa kan non. On mbii min janŋa, men garta, men buntina on. To men buntinan on, to on jaɓi, to on jaɓay bo saliiɓe mooɗon fu, men jiida ngam ano watti min jande. To on gattayno men jande, men jiyoyta, men gara, men kolla, men mbi'a en tokke. To men jiyoy, men mbii gare tokken fu, doole nun tokkon. Doole tokkon. To on mbii on tokkataa bo, to on gatte goɗɗo jande kadi. Ngam iri Hammadi ka heewa, ɗuuɗa, e dow pulaaku meɗen. Iri Hammadi en e heewa, e wara, e heewa. Ko ɓuroy du Hammadi. Alla wadda ɓe jam. Hande ni e majjum, emi eela jama'aare meɗen fu. Tinno, hakkilana pulaaku meɗen to woni. En hakkilana hakkunde meɗen baddal nayra tawe hakkunde men e komisee en, hakkunde men e dow komada en. Hoore e meɗen pulaaku to tawa e dow komini fu, emen eela ɗum. Illa hande filla ka ɗo gayni. Departemaaji meɗen ɗin hawri ɗon hanne. Moy fu to hooti, yottina konngol ngol ɗo banniraawo muɗum. Yottina du en darani laamu leydi Benin, en darani mawɓe meɗen soogeeji meɗen ko woni e waɗa, en gondi e maɓɓe, en gondi anen bo rafle deenaaku ngu, en jiɗi ngu kanum bo ngu tabito e dow meɗen. En eela dow Alla walla en e dow majjum, no watta to ko tawe joonde jam, hakkillo fukkiingo tabito e dow gureeji meeɗen, leydi meeɗen Benin jooɗo jam, pulaaku men welto, nangaaɓe meeɗen yoofe, wondaaɓe daaraaɓe, tawaaɓe ɓe gondaa tuuni fu, en eela Alla yoofa ɓe. Wonduɓe tuuni bo, en eela Alla tuubina ɓe ton ko ɓe joofe ɓe garta. No watta ko jooɗoɗen jam. Kanjum eeleten e dow filla ka faa ko mi gayna fu, mi wi'a. au terrorisme. Mais je vous invite tous à nous mettre ensemble pour parler au nom de l'humanité à ceux qui ont perdu la raison et l'humanité en eux. Je déclare solennellement faux les allégations de Nathalie Yamb et Kémi Séba à propos de la présence de légionnaires français de race noire et qui formeraient des Peuls au Bénin pour le terrorisme. Les premières victimes du terrorisme au Bénin sont bien les Peuls. Nous, communauté peul du Bénin, apportons un démenti solennel et public à ces accusations. Nous, communauté peul du Bénin, apportons un démenti solennel et public à ces affabulations. Nous, populations des communes de la Donga et de l'Atacora, apportons notre soutien indéfectible à la patrie béninoise. Nous apportons notre soutien indéfectible au chef de la patrie du Bénin, le président Patrice Talon. Nous ne sommes ni du Bloc républicain, ni des Démocrates, ni de l'Union progressiste le Renouveau, ni d'aucun parti politique. Position. Les Peuls, nous, fils du Bénin, nous lançons un soutien au peuple frère du Niger et à leurs autorités. Les Peuls du Bénin sont les Peuls du Niger. Les Peuls ou le Peul n'a jamais respecté la frontière de la colonisation, ce qui fait de nous d'ailleurs les vrais panafricanistes. Il faut mettre hors du Niger Kémi Séba et Nathalie Yamb, car ce sont des fauteurs de troubles. Si le panafricanisme existe, il est créé par la communauté peul. Nous sommes dans tous les pays de l'Afrique de l'Ouest et du Centre en majorité et une minorité se trouve dans presque tous les pays africains. Population béninoise, retiens que les populations de la Donga et de l'Atacora dénoncent les mercenaires d'un autre temps qui veulent créer de la zizanie entre nos deux pays, le Bénin et le Niger. Je vous remercie pour votre aimable attention. Je vous remercie pour avoir fait le déplacement pour soutenir cette déclaration afin d'aller partager le message dans vos communautés, villages respectifs. Vive le Bénin, vive le Niger, vive le peuple béninois, vive le peuple nigérien, vive l'association Suudu Pulaaku Bénin, vive le président de la République. L'association Suudu Pulaaku Bénin soutient sans faille le président Patrice Talon. À la population hôte de Natitingou, votre fils, votre frère, votre papa et votre époux, Baropa Franck, dans l'incapacité de venir personnellement vous saluer et vous invite à soutenir la patrie et son chef, le président Patrice Talon. Enfants du Bénin debout, merci beaucoup pour votre aimable attention. Adamou Hamadi, président de l'association Suudu Pulaaku Bénin. Je vous remercie. Atacora, venue des neuf communes du département. Population de la Donga, venue des quatre communes du département de la Donga et leurs représentants. Population du Bénin, permettez-moi de vous remercier pour votre sens de la patrie et de la dignité nationale. Vous savez tous que l'association Suudu Pulaaku Bénin ne ménage aucun effort pour sensibiliser nos parents peuls et autres ethnies à ne pas céder aux sirènes de l'argent facile pour laquelle les gens sans foi ni loi enrôlent dans les populations pour tuer encore les populations. Je remercie les associations peuls du Bénin, autres que notre association, qui ont aussi envoyé leurs militants. Je salue les populations ici qui ne sont d'aucune association. C'est unis que nous avons vaincre le terrorisme. Je remercie aussi les associations Pulaaku dans chaque pays africain, pour le travail d'éveil contre le banditisme et le terrorisme dans la communauté peul et autres communautés africaines. En effet, le terrorisme, hélas, n'est pas une création d'une ethnie, mais un travail ou une retrouvaille de bandits que l'on trouve dans toutes les ethnies du Sahel et d'ailleurs. Nous avons tous entendu Nathalie Yamb et Kémi Séba fustiger la communauté peul du Bénin en particulier et du monde en général comme les auteurs du terrorisme. Nous venons ici réfuter ces allégations mensongères qui sont les fruits de l'imagination débordante à ces deux-là. Nous assumons la honte qui tombe sur notre communauté peul de savoir que certains parmi nous, dans d'autres pays, sont activement dans cette entreprise du diable et nous ne manquons pas de les rappeler à la raison. Si toutes les autres ethnies faisaient autant que nous, le terrorisme serait déjà vaincu. Refuser d'assumer la part de honte du terrorisme pourtant causé par les fils des autres ethnies est ce qui fait que le terrorisme continue.